Ennet ngeni nek, ennet, ka wenene wecheto, akkapat, ka wecheto. Met ka pasar ngeni? Ina, ka wecheto. Pwan, met ka pasis? Aito pai ponu ka rukor. Chora, ika met ka pasis? Fet? Chora. Epwene. Kato. Ita mo ke pia to kana Filipi. Mo ke pia to kana Filipi, mo ita pwe feto kana Filipi. Zero. Nga upwe fena fata ngonuk nga ngori ni si seni nueiti Filipi. Kwarien. Eh, seni nueiti Filipi. Eka Kwarien. Filipi, ni nga ua takir. Ipedak keito. Ipedak keito. Ina? Sio paitsu. Oi, pwipwi. Pate wirech. Eona wes makakar ngeni e pwipwi. Nukunuk mo box 9, pwipwi juruk. Repwe ka fet kana to kuno kuno mene ipar rese wene char. Eko chena karapo tongei a rikira tu. Seta pari na vaiki ka chek pari rumot. Ka chek panisi wa. Nga me kanisi waina bot chek pari rumot. Ka feri weche weche u ka me fio kara pia to kara Filipi. Pu pe fete kara Filipi. Omo kieki ke pwe pia to kara Filipi nga upori waitu. Eh, e mo ura wona. Kira mo pusu ko. Ke pwe pia to kara Filipi nga upori waitu. Olo ko. Ise to wori. Ise to wori juro goro. Ke me ya goro kunu geri kara regi juro. Iwe fere to kara Filipi upage soro kwa nuchuri goro. Apu. Ita ke bakara iseri ke wa yeru suru kunu ro kan juro. Ina. Eto. Sebe pwe se kan seri ri aru e kiekire. Eto buke pwage se feno kara Filipi nga iti wori su. Ma ire we. Owes me pwana vaiki, se i, or no tena vaiki, or kara. Kai se ira vaiki. Ai chokuroruk. Bo chokira mwe oro kara ro se bwane negeri ere kara wa kere kich. Ai chokuroruk me fiet. Ira. Kaito. Wa kira mwe chok. Pura asira na ke gid tu kutie. Este, focus iro. Focus nga gete churi fok. Ei, pwipwi. Focus iri. Sengage kauni. Nakeneksi. Mwaret. Nakeneksi, nakeneksi. Osese mai ebe oreren. Pugu oreren ebe oreren mwaret. Box 1. Aus. Ikire yugo. Okara oreren sire ebe mwaret. Aramas pugaiet. Etawari iesokun an mokutukut. Mwaret. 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 Ngai na mas wa paichu. Sine mwaret. Os puri ayu. Aro mata. Naki, naki. Nani sunsun naki. Ira yo benguru moga. Moto. Nani sunsun ka yo benguru moga box 4. Naki. Ira yo benguru cha.